Аамҭа царгьы ари хьаа ҳацзаауеит. Кәасҭа Герхелиа, «Ақәрахьымӡақәа рзы ауаз». Амаалықь иҿаԥхьа иқьиоуп ақәыџьмагь, ақәыџьмаҵәҟьа дажьжьоит аԥшқа дабар. О, ҳхьышьаргәыҵа, уабаҟоу, ҳкаужьма? Уабаҟоу, крааҵуеит иаҳбом ухабар. Ахәыҷқәа рыҵәаабжь ахрақәа рӡыӡуеит, ашәиҳәа ииҳәо ҭагьежьит Дал, аџьнышқәа хыҵны араҟа ишәарыцоит, ашҳам аҿыҵуеит ршәақь асамԥал. Анацәа, ахшара, амаҭацәа, амшаҭа, ҳаӡӷабцәа уԥшәылқәа рыхцәы шьқьыруа, анкьа иаҳныҳәарҭаз удгьыл аҿ Лаҭа, избан изубарыз урҭ рбылра? Урыҵаԥжәарауаз, аҩсҭаацәа ашьажәцәа, аламыс зцәыӡхьоу зылақәа хкыз, ҳчеиџьыка иааӡаз, иахьа амца ҳажәҵан, ҳаҟамкәа ҳақәхра шьҭызхызгьы хықәкыс. Аха адунеиаҿ иҟоуп аҳақгьы, изалшарым аԥшқацәа рыгәнаҳа мӷьаҽкырц. Аԥсуа дгьыл ԥсыуада дамамкәа аҳакгьы иҟалароуп, изалшом аиаша мааԥшырц. Шәахарҭ бзиахааит, ақәрахьымӡақәа, ҭаацәакны зыдгьыл ԥшьаҿ знышәнап ҟалаз. Шәара шәшьа ҭарыжьуам ҳҵеицәа еихамцақәа, аиааироуп иҳамоу ҳарҭ гәыӷырҭас. Егьа аамҭа царгьы, иҭахаз ргәалашәара наунагӡа заауеит ҳгәаҿы. Минуҭктәи аҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәап Лаҭатәи арыцҳара ду иалаӡыз. 30 шықәса раԥхьа, 1992 шықәса аԥхынҷкәын 14 рзы, Лаҭа ақыҭан иҟалаз ахҭыс хлымӡаах ҳажәлар зегьы рцәа иҭнарӡыӡааит. Ари Аԥсны жәлар зегьы имӷьаӡо хәданы иаҳзаанхаз, хашҭра змам хҭысны иаҳзыҟалеит. Амацәаз иҭакыз Тҟәарчал ақалақь аҟынтә иҵԥрааз Урыстәылатәи авертолиот ақырҭуа қәылаҩцәа еихсны иҭадырхеит. Аӷа иҭаирхеит 87-ҩык ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Аиԥш зеиԥшу ацәгьоура иҿыцу ҳҭоурых аҿы иамбаӡацызт. Иҭаирхаз реиҳарак Тҟәарчал иалҵырц иаҿыз аҭынч уааԥсыра ракәын. Урҭ рыҩныҵҟа иҟан ахшара зцәа иалаз ааҩык аҳәсеи 35-ҩык ахәыҷқәеи. Ԥхынҷкәынмза 14 рзы аҭоурых ианылеит, хара знымыз аибашьраҟны иҭахаз ахәыҷқәа зегьы ргәалашәара иамшны. Лаҭатәи атрагедиа иалаӡыз ауаа рыхьӡ наунагӡа хашҭра рықәымкәа ианызаауеит абра ҳазгылоу абаҟа. Ари арыцҳара еиԥш ақырҭуа архәҭақәа ҳажәлар ҭагылазаашьа изқәдыршәаз наунагӡа иаҳашҭраны ҳаҟаӡам. Имҩаԥыргоз Аԥсны жәлар иаҿагыланы агеноцид, уи мҩаԥызгозгьы аҭакԥхықәра рыӡӡароуп. Аибашьра иаҳзаанагаз агәаҟрақәа ҳҳәынҭқарра иқәынхо ауаажәлар зегьы еиднакылеит аӷа иҿагылара ақәԥараҟны. Аԥсуа жәлар риашареи аиааиразы ирымаз агәыӷреи Аԥсны ахьчаҩцәа рхықәкы анагӡараҟны ирыцхрааит. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳара ибзианы еилаҳкаауеит 1992–93-тәи ашықәсқәа Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра иадҳәалоу ахҭысқәа рхамышҭра, ҳҭоурых мырӡра, абиԥара ҿыцқәа рызнагара иамоу аҵак ду. Урҭ ахҭысқәа анаҳҳәо, хымԥада, ҳҭоурых аҟны иаанхоит Лаҭатәи атрагедиа ахҭыс. Имариам ари ахьаа ҳхызшо ажәақәа азыԥшаара. Шәхьаа шәыцеиҩаҳшоит, акыр иаԥсоу ауацәеи аҭынхацәеи. Шәара шәтәыла ихаҳбаалоит рӷьашьа змам ахәра ду. Џьанаҭ гыларҭас ироуааит Лаҭатәи атрагедиа иалаӡыз ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Аԥсуа милаҭ ыҟанаҵы ргәалашәара ныӡааит, иҳәоуп. Ҳара иаҳхамышҭроуп, иаҳдыруазароуп урҭ рыдгьыл ишахдырҟьаз, зшьапы ықәзмыргылацыз, изымбацыз, аԥсадгьыл закәу ззымдыруазгьы. Сшәыҳәоит, шәааҭгылала, шәреихәархәала ас еиԥш арыцҳара иақәшәаз аҭаацәарақәа. Аҳәара дуӡӡа ҟасҵар сҭахуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ишҟа. Ҳара гәдоуҭаа 15-ҩык еицыз ҳахьӡала аҳәара шәаҳҭоит, иҟалозар, убраҟа икажьу Ми-8 авертолиот, абна илажьу, алганы аагара шәҳацхраарц. Ҳара ҳмузеи ашьҭахь иҿы иаарту амузеи ҳәа еидаҳкылоит, уаҟа игылоуп агәашә, Ешыра иааҳгаз, марттәи ажәылараан ҳаҷкәынцәа адыргыланы иахыршьуаз. Ҳшәыҳәоит, иҟалозар, ԥсаҭа дуӡӡахоит абри еиԥш, ҳара абарҭ рыԥсы хәыҷқәа ахьҭахаз ааганы баҟаҵас иаҳзааныжьыр, уи адунеи иақәлахоит. Адунеи иақәлоуп амҳаџьырра иахыганы иргаз, иахдырҵәаз ҳажәлар. Убри амш шыргәалашәо еиԥш, наунагӡа Лаҭатәи ахҭыс, ақәа леиуеит ҳәа ашәҭқәа нықәҵаны ҳамцакәа, аҵыхәтәанӡа ҳаангылалап, сшәыҳәоит. Лаҭатәи аҭахара ашьҭахь даара акыраамҭа акьыԥхь ахь имцәырҵоз, ателехәаԥшрала имцәажәоз, нас Владислав Григори-иԥа Арӡынба иажәақәа рыла ихсыркәшар сҭахуп. Лаҭатәи ахҭыс ҳашьит, ҳаблит, ҳагьырӷәӷәеит, ҳаиднакылеит. Урҭ рымцахә ахааназ еимыцәароуп ҳәа. Иҭабуп исзыӡырҩыз. 14 декабря 92-го года. Это незаживающая рана, сгусток боли для всех людей Абхазии. Это было по своей сути бесчеловечное преступление. Сбит российский вертолёт, перевозивший перемещённых людей из ближайших сёл блокадного города Ткварчала. От прицельного огня ракеты «Земля-воздух» погибло 87 человек. К тому времени, когда Отечественная война народа Абхазии была в самом разгаре, мало кого можно было удивить смертью, но смерть 87 человек, среди которых 36 детей, половине из которых не исполнилось и 7 лет, заставила содрогнуться всю и без того истекающую кровью Абхазию, всё прогрессивное человечество. 36 детей, среди них новорождённые и малыши, едва научившиеся топать самостоятельно. Большинство школьники, 15 из которых единственные сыновья в семье, то есть продолжатели фамильного рода. Восемь сгоревших женщин несли в себе зачатки новой жизни. Память, к сожалению, не может оживить погибших. Набат её для живых, чтобы помнили всё: горе и смерть, лишения и бедствия. Трагедия 14 декабря останется незаживающей раной этой войны. Память о горе должна быть вечной. Только тогда трагедия не повторится. Будем жить, будем помнить. Асабицәа, зыҵәаабжь сызхымго, мцала иаҿу абылра, шәанацәа рыкәаҿ шәыблыма, цхыраарак шәмоукәа цәгьала, агәыԥҳәыхшгьы шәа шәазмырҭынчӡеит. Агәыԥҳәыхшгьы шәа шәазмырҭынчӡеит, ахәараҳәа ишуан уи шәҿаҿы. Анацәа ргәаҟ бжьы рҿыҩуан, ахаҳәқәа ишхныԥсылаз бзанҵы. Ишԥазури, сгәаҵаҿ иазкӡомеи, ҩнаҭала зынӡаск аҭацәра? Асабицәа зыбзада зыхәламыз ахара шәыдлеит ара. Анацәа рҳақ џьбараӡазар, аԥшқацәа шәтәы еиҳа еиҳаӡоуп. Шәыԥсхәыҷқәа аҳауаҿ инхазар, аамҭак азы ирылшо рацәоуп. Аԥсуа ан лзы алаӷырӡ ҭыԥдоуп, аха шәа шәзын уи анкылара цәгьоуп. Ҳасабицәа, ҳаибашьцәа хәыҷқәа, шәгәы раҳаҭыз, Аԥсны еиқәырхоуп. Аԥсуа жәлар рҭоурыхаҿ иҟоуп атрагедиа мшқәа ирацәаӡаны. Иаарылукааратә иахьа иҟоуп Лататәи атрагедиа, ҳаӷа ахаумга иигәаӷьыз, Тҟәарчалантә иқәҵыз аверталиот аҭархара Лата ақыҭаҿ. Иақәтәан ҳанацәа, ҳаҳәшьцәа, ҳхәыҷқәа, зӡыхь ахыҵымҵыцыз асабицәа. Исгәалашәоит Гәдоуҭа араион ҳанацәа рыбжь, рыҵәаабжь, рылаӷырӡ даараӡа ибзианы. Ажәытәуаа ирҳәон аӷа бзиа акыр дыԥсоуп ҳәа. Аха аԥсуаа афырхацәа ргәы камыжьӡакәа, аиааира дуӡӡеи аҳәынҭқарреи ахьыԥшымра зааргеит. Иҟоуп ҭаҳцәала изыцәҭахаз хәҩы-хәҩыла, забиԥарақәа ашә акыз, хашҭра рықәымзааит, хырхәак рҿаԥхьа, иҭабуп. Ари амш имшеит, ҳазшаз, Лаҭа иахыҩуан ауаз. Амш былуаз збарҭаз амаалықь ибла хьанҭақәа аиркуан, зымҵәыжәҩа хәыз аԥырԥалыкь Гәдоуҭаҟа иԥыруан. Агәыӷра ажәҩахь ессы ажәҩан даагәахон, илашәхон. Амшгьы иахыҵуан аԥсы, аҭыԥҳанра иахьымӡаз, аԥшқа ахәмарра иахьымӡаз. Ари амш имшеит, ҳазшаз, дарбан уи агыгшәыг дзыхшаз, наӡаӡа иззымго гәнаҳа, ари амш имшеит, иараби, анацәа ргәаҵа инҭаҵәах, рхьаа дырҵәыуон асаби, амци ирыкәнаршон анапқәа, џьанаҭ иазцон рыԥсқәа, Лаҭа иахагьежьуан ауаз, ари амш имшеит, ҳазшаз. Егьа аамҭа царгьы, егьа бзиаратә хҭыс ҟаларгьы, абри анышә иамадоу ргәалашәара наунагӡа изаауеит ҳгәаҿы. Аамҭа хәырбӷьыцуп рҳәоит. Аха уи иазырӷьом ажәлар ргәы кылызҵәаз. Акызаҵәык ҳажәлар ирҳәо, уаҳа Аԥсны иақәашьымхааит абри аҩыза арыцҳара ду. Аԥсны иаԥеиԥшзааит абзиарақәа, аизҳарақәа, ҳажәлар ракзаара ҳиааирақәа ирхыҵхырҭахааит. Абзиара шәымазааит. Абри ала ихҳаркәшоит Лаҭатәи арыцҳара ду 30 шықәса ахыҵра иазкыз агәаларшәаратә митинг.